Hi, asen Aortem. Kü tenüng Arenla, aser ni aser ozü kibong tang ya England nung alir, Youth With A Mission England nung inyaker. Koda ser England adong, iba otsüji ni next video nung aji jungjunga rasaa ashitsü, saka tang ya odang rough ka ni tera introduce di. Ni ya Longmisatsür, aser Mokokchung nung intettsür Dimapur nung aji Discipleship Bible College nung küm 2 azüng aser ozü Longmisa yimdak Youth Director, küm 1 aser half aji practical ama inyak, aser iba sülenji ano Servanthood Bible College nung oagi küm 2 aji BTh nema liasü. Aser iba sülen ano Servanthood Bible College nungsa küm 2 counselor ama inyak, aser iba sülenji ozü Diphupar B Ao Arogo, kechiba süra tang ya aji iba mapang nungji ozü kibong Diphupar B move asü. Anungji Diphupar B Ao Arogo nung aji youth sponsor ama küm 1 shi inyak. Aser iba sülenji ano Generation Countdown Youth Ministry ta ser aji Sovima Dimapur nung lir, tangbo ibaji Youth With A Mission base yangluogo aji. Iba otsüji nenoki meteta alitsü akok, memetettsü akok, saka aji nenoki Youth With A Mission Dimapur ta ser website angutsü. Ni iba video ji yangi odang hashtag nungji inoktsütsü. Aser iba nungji küm 2 shi inyak, aser iba sülenji Youth With A Mission nung join asü, India nung aji school, Discipleship Training School agi, aser School of Frontier Mission agi, aser Siliguri YWAM nunga küm 1 shi inyak, aser Tsüngrem tajabaji China atema asünungji China-i ao, China nung küm 15 inyak. Iba 15 süngda nung, Tsüngremi aji kinüngpo moatsü, kü kinüngpoji England nunger aser paji YWAM nung inyaker aji. Ta kena yangji China nung ajurutepa kena sati asü, aser tanur ana tashi soa, China nung ali. Ozü tantsülaji kang tang küm 15, aser tanubusang, tebursangji küm 12 ta lir. China toktsür aji aru aser Nagaland nung küm 1 shi aji US-i aotsü atema visa renemdang ali aser US nung oagi aji Agape Source Ministry ta ser ka nung inyak. Iba ministry ji aji Chinese Disney nung inyaker Chinese nunger dangi Tsüngrem O ashiba mapa inyakba ministry ka yangji küm 2 shi inyaker COVID aru. Aser Tsüngremi England-i meyipa oang ta asünungji, aji tang ya England nung meyipa arur küm 3 ser ata nearly 4 years onok yangi lir. Ozü kibong aji Tsüngremi lenaniba iba otsüji aji share meshima. Saka ni next video nung aji iba temji tera tera ashitsü merangtsü, anungji follow me, follow süang. Iba ya Tsüngremi ja anogoshia, Tsüngremi kü den tejembiba ya aji asenok Aortem dang video ajanga lemsateptsüba ya, yakta nungi Tsüngremi jembir saka ni tashi manga. Aser aji azümesenaba agi iba video ji meyanglui arua lir. Saka tanep aji ni saka Tsüngrem dang, O Tsüngrem, ya nai tanep kechi Laishiba züngdaktsüner ta ni Tsüngrem dang asüngdang liasü, aser Tsüngremi Tenüngsang Ken 91 ji züngang ta ashi. Anungji, ni Tenüngsang Ken 91 lapoker azüng. Kindang Bible app nung azüng. Ni iba Bible app ji share südi nenok Aortem, asenok Aortem aji nenoki memeteti lirabang, YouVersion Ao Bible app ji nendang phone nung download süang, aji free. Aser ibaji download asünung nenoki yangji oshi language jagi aonung Aoji lir. Anungji Aoji click asünung, Laishibaji, YouVersion, iba app nung jagi Ao Laishiba züngtettsü, anungji ni yamaji azünger. Anungji ibaji Tenüngsang Ken 91 ji, kindang Laishiba app nung Ao nung ya azüng, aser asemben tashi azüng, aser azüngdang Tsüngremi züluang, ibaji züluang, aser kishi anasa yuang ta Tsüngremi jembi. Anungji hai ta ser aji yamai zülua lir, Laishiba paper ana nung aji Tenüngsang Ken 91 ji zülu. Aser iba ya ozü kishi nung inoka yutsü. Ao agi zülua lir aji. Anungji parnok medemertem English jembirtem arudang, parnok dang Aoji züngdaktsütsü aji. Anungji ni iba Laishiba ya züngdi. Tanü asenok ya, asenok iba lima ya, kanga dang tetsübu lima nung lir. Lendong timtem tapu balala, war arur. India Pakistan war ada, Israel war ada. Aser aji tang ya ano kechi Russia war yabo joko talangka war. Iba tensa nung asenok alidang aiben tsübua bilemer. Ozü jabaso yashi aji ajungben adang, "Oh mom, if we go bankrupt, we need to save the food." Tetezü bankrupt na sen, bank nung sen meli aküm nungbo aji chiyungtsü ji mangutsü ji tang ya, chiyungtsü ya bendena yudi ta aser pa yipten nung aji chiyungtsü kar inoka yua liasü. Anungji ni asenok Tsüngrem dak amanger. Tsüngrem tashi nung alir, anungji iba bankrupt aotsü asüba jibo kecha metsübuli ta jembir onok yasang sarasademer mejanga liasü. Anungji ni oda nenok kar danga iba tetsübu nung lir bang, aser oda Tsüngremi tejembibaji asenok Aortem iba tetsübu nung alirtem dang, aji tetsübu ni, Tsüngrem dakji nokang ni ta shiang ta asüba agi, ni iba laishiba ya asenok Aortem, shirnoksa iba video repranger nenok ajak atema azünger. Ni azünger, saka ano nenok ya aji Bible app nungji mesüra nendang laishiba lapoker züngang, aser zülur kishi nung inoka yuang, mesüra kechi nung adiaka yuang, aser ibaji, iba tamang nungji asenok Aortem lidi. Tsüngrem asen tekümzüker. Iba laishibaji ni zülua liba ya yamai azünger. Shibai Tematiba chinokdak alir, pai ajak takoksang aküm nung alitsü. Kibuba indang ni ya ashitsü, pa kü chinokdak aser kü mitsa, kü Tsüngrem shiba dak ni amanger. Kechiaser ozü kümer sang nungi, tasütsü wara nungi, pai ni kümzüktsü. Pa züng agi na aoa bangtsü, aser pa shikang kübok nai chinoktsü, pa ochiba jung aser jungkok amai lir. Aonung taoksatsüji mesüra anüngdang yima aoba lijakjangji nai metsübutsü. Mesüra aonung jajaba wara, mesüra turutu nung teraksa adokba nai metsübutsü. Ne tsüngdang mi ka laotsü, na meketa mi ter, saka nabo meyirutsü. Ne tenük agidang reprangtsü, aser tamajunger tajangzükji angutsü. Kechiaser nai Kibubaji kü chinokdak kümdaktsü, Tematibaji ne talidak kümdaktsü. Anungji temenen kecha agia na matongtsü, mesüra ne süki anasa wara kecha marutsü. Kechiaser na aolen ajak nung kümzüktsüsa pai kotak tenyar nem ozüng agütsütsü. Lung nung ne tetsüng metsü lir ta parnoki na parnok ket nung ajungtsü. Nai mulungsongzü aser per ma nung ajemshitsü, ne tetsüng agi mulungsongzü pongtu aser perji ajemsatsütsü. Kechiaser pai kü dang meim nungji ni pa kümzüktsü, pai kü nüng shitet nung ni pa temalen mendaktsütsü. Pai kü dang sarasademtsü aser ni pa dang langzütsü, timtem dang nai ni pa den alitsü. Ni pa kümzüktsü aser aküm agütsütsü, arishi talang agüja ni pa jangratemdaktsütsü, aser pa tekümtet kü dang sayutsü. Tenüngsang Ken 91. Asen Aortem, iba laishiba nungji ajemdaker, tanü asenok iba tetsübu putu nung, asenok iba laishiba dak ajemdaker lidi. Tsüngremi nenok ajak moajang, aser next video nung, maneni Tsüngrem tejembiba lemsateptsü merangdi. Tsüngremi asen Aortem ajak moajang, kanga pelar.